Kecak, jangan dikecak, Wan. Hai. Buat berayak. Wah, besak, wah. Isi buah, bonceng. Banyak, oh, bili-bili itu nasi lagi. Tahu, man. Jadi, apa itu, wah? Nanti tu. Bili, bili. Bili katanya, bili. Mak makan dua. Di mana kita ni? Kebun? Kebun bili.